بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Динна узбе, Аллагьис гӀелала хӀебалгъу шукрбахъаб, динна узбе. Нуша бусурмантазикан дарнилис, цӀалис къуллукъбирутазикан хӀедарили, хъунжирес къуллукъбирутазик хӀедарили, сунес цун гӀибадат бирутазикан дарнилис Аллагьис гӀелала хӀебалгъу шукрбахъаб, динна узбе. Динна узбе, гьаннала замана шукр хӀебарили нушани гӀямал агара. وبالشكر تدوم النعم или бурала леби саби. Шукрбарнили кабилан нигӀматуни кулан. Шукрбарнили кабилан нигӀматуни дуар. ХӀера, Аллагь укӀуси Кьурайзе: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن شكرتم لأزيدنكم, укӀар Аллагь, хӀушани шукрубирадалли, нуни гьайра нигӀматуни имцӀадирис укӀар. Гьайра, гьанна замана, динна узбе, нушани гӀяхӀялан Дагъистайзи дуули, гӀяхӀял шукрубирес гӀян саб, динна узбе, Аллагьни нушаб гибил парагъатдеш дав секӀал агарли. Ихун гибил парагъатдеш нушани шукрубирес гӀян саб, динна узбе. Ихун дав саб, дав букӀу секӀал, гӀяхӀбай секӀал ян, динна узбе. Идваги саби их, ура бакьи сайгули их давла. Ихун гӀяхӀбай секӀал ян, динна узбе, дав букӀу секӀал. Идвагла хӀядис леби саби, صلى الله عليه وسلم: لا تتمنوا لقاء العدو, викӀар, إلى آخر الحديث. ХӀушани, хӀушаб гьанна иш душмайке къаршидикес гӀяхӀбайрига или, ихунца давке хьулмадукӀудая, викӀар, хӀуша. واسألوا الله العافية, хӀушани Аллагьизекан ихун парагъатдеш, гӀяфият, ихун саламатдеш тилади бире укӀар Аллагьизекан. Ва амма хӀуша къаршидикадали душмайчи укӀар, فاثبتوا, хӀуша кадизе укӀар идваг. ХӀуша кадизея, зямдизули дуе укӀар идваг, душмайчи къаршидикадали. Ва амма аслу се саби, динна узбе, аслу саби ихун дав хӀебубни, дав барнилики хьулхӀевкӀни. Их саб, динна узбе, нушала гьанна гӀяхӀял актуальность их саб, динна узбе, иш Гъаззализи, Палестинази нушала узбера, рузбера, нушала виштӀати узбера, виштӀати рузбера гӀяхӀял зулму уди саб ихти. Аллагьни чус гьамадеш бараб, Аллагьни чула ганзани кадизахъаб, Аллагьни чула уркӀила сабур артаб, Аллагьни чус кумекбараб. Динна узбе, гьанна нуша ца камти гъай дуреш Байтул Мукьаддасла хӀекьизе. Нушала история багьахъес ман, динна узбезара, рузбезара, ца камти гъай дуре иш Палестинала дурхъадешунала хӀекьизе. Палестиналара, Байтул Макьдислара дурхъадешунала хӀекьизе. Идвагла хӀядис леб саб, динна узбе, صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслимлизи кабуриби хӀядис саби: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد, إلى آخر الحديث. Адамни кьасбарили, гьанна дехӀиба дирис или кьасбарили адам дурахӀерхар, хӀябал мижитла ахӀенил. ЯгӀни, ихлакас хӀябал мижитла ахӀенил любой мижитла дехӀиба дараллира муз цаъан саби, хӀябал мижитла калакен. Цаэсил мижит المسجد الحرام, ХӀярам, Маккализи ХӀярам мижит саби. ومسجد الرسول, идвагла мижитра, Мадинализи идвагла мижитра, صلى الله عليه وسلم, ва Масжидул Акьсара, иш Палестинала Масжидул Акьсара, متفق عليه. Ишди хӀябара мижит ахӀенте, динна узбе, хӀябара мижит ахӀентезе, любой мижитла дехӀиба дараллира, цаца дурхъай мижит валира, муз цаъан саби ишдизе ахӀенил. Масжиду ХӀярамзи дарибти дехӀиба 100000-нали дурхъадуру цари, идвагла мижитзи дарибти дехӀиба 1000-нали дурхъадуру цари, Масжиду Акьсази дарибти дехӀиба 500-нали имцӀадуру цари. КӀиэсил хӀядис, динна узбе. فعن أبي ذر رضي الله عنه, Абу Заррризи кабури хӀядис леби саби. قال, Абу Заррни иб укӀар, قلت, нунира, يا رسول الله, эй Аллагьла Расул, أي مسجد وضع في الأرض أول؟ إلى آخر الحديث. БегӀла цаэсил мижит барибил дунъяличи се сабил или хьарбаиб укӀар Абу Заррни идвагизи. Идвагни иб укӀар, Масжидул ХӀярам саби, Маккализила. КягӀба, КягӀба саби цаэси барибил. قلت, нунира укӀар, ثم أي, ирбала киди сай барибил, кӀиэсил мижит киди сай барибили хьарбаира укӀар. Идвагни иб укӀар, المسجد الأقصى или. Их Масжидул Акьса саб кӀинайси барибил дунъялике мижит. Нуни хьарбаира укӀар Абу Заррни идвагизе, كم كان بينهما, ихти Масжиду ХӀярамлара, Масжиду Акьсалара ихтила ургала цеца лебри или хьарбаи укӀар замана. قال, иб укӀар, 40 سنة, 40 дус или бури укӀар идвагни. Ва амма ирбала идвагни гӀела гьанбуш саби: ثم أينما أدركتك الصلاة بعد فصله. Кида хӀу, кида вадлира, дехӀиба замана кида вааллира, ихмяла дехӀиба дара укӀар идвагни. Гьайра идвагзикан, فعن البراء رضي الله عنه, Барраъизи кабури хӀядис леб саби, динна узбе, صلى الله عليه وسلم, قال, иб укӀар, صلينا, нушани дехӀиба дарира укӀар, مع النبي, идвагичи цайна, صلى الله عليه وسلم, نحو بيت المقدس, Байтул Макьдиске дяхӀкадизуле, 16 أو 17 شهرا. 16, хилаф леби саби, 16 яра 17 вазни. 16 яра 17 вазни дехӀеба дариб саби бусурмантани, цаэсил кьибла були саби бусурмантала Байтул Макдис. ГӀурбала идвагни, гӀурбала Аллагьни барсбариб укар их кьибла, КягӀбалике дахӀ кебизахъу бусурманти. ЖугьутӀуне букӀули уиб саби идвагизи, صلى الله عليه وسلم. Яри, нушала дин бирули айнира букӀулри, нушала кьиблаке дахӀ кедизур дехӀба дирулирга хӀуни или, ца ихъунти гъай-гъай дариб сари жугьутӀунени. ГӀурбала Аллагьизе тиладибир идвагни, Аллагьни КягӀбалике дахӀ кебизахъут саби бусурманти. ХӀера, Палестинала ганза, их Байтул Макдис, баракат леби саби, дила узби, баракат. Мубарак левил ганза савкар. قال الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла ивкар: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله». Гьанна нуша кецӀиб гӀявлеб, дила узби, МигӀражла дуе. Аллагь укӀусай Кьуръайзе: илгъуна Аллагь амурехӀе, сунени сунела лагъ ватикахъивил Масжидул ХӀярамлизекан Масжидул Акьсализи. Сегъуна Масжидул Акьса сабихъ? «الذي باركنا حوله», ихила алавникан нушани баракат вихьивил. ХӀера, وقد قيل, хӀекьли ибукар: «لو لم تكن لهذا المسجد إلا هذه الفضيلة لكانت كافية». Гьанна иш дурхъадеш хӀебуле, иш дурхъадеш гӀягӀнил царал дурхъадеш хӀебулекан, ишинира авал абириукар, ихила ихун дурхъадеш ваэс вандан. Ца хӀядис леб, дила узби, Муслимзи кабурибил, قال идвагни ивукар, صلى الله عليه وسلم: «أتيت بالبراق», إلى آخر الحديث. Наб буракъ кавкибукар. Буракъ саби жан, ихун цӀуба, ахъил ихун жан сабукар, хӀемхӀеликим хъула саби, къачириким виштӀал саби. Сунени сунела кьяш вирхуси саби буракъни, сунени хӀуйни кибиула кьадар ихун расстояниеке кьяш вирху укар буракъни. Ну гӀурбала ихке мурдаира укар, идбаг, صلى الله عليه وسلم, ихке кайра укар, их кайлакан ну вакӀира укар Байтул Мукьаддас, их буракъичал Байтул Мукьаддас вакӀира укар. Их Байтул Мукьаддас вакӀилакан их вигьунра нун укар, ах къачир. Ах вилгьуси кьикибли вигьунра укар, гӀурбала ну духӀнаухъунра укар мижитла, «فصليت فيه ركعتين», кӀи ракат дехӀеба дарира укар, гӀурбала дураухъунра укар, дичу Жабраил малайк вакӀи укар, тӀалхӀяна уцили сунени, дежлара, ни лерте, дежра лерте, ни лертера кӀел тӀалхӀяна уцили вакӀи укар. Нуни, «فاخترت اللبن», ни кердикӀира укар, ни асира укар, гӀурбала Жибрилни ивукар, хӀуни амъудеш кебикӀаде укар. ГӀявай секӀал, амъудеш кебикӀаде укар, «ثم عرج بنا إلى السماء», гӀурбала зубрезе адуцира укар. Их хабар балуси саби, дила узби, ишани, аха авцили, 50 дехӀба кердарили, гӀурбала Муса идбаг къарширикули, авцил закизе, гьай, ихун хӀуни балули саби, кам дарахъили, шу дехӀике, 50 дехӀба мус датуб сари Аллагьни, ватуби саби. Гьанна иштира диру, дила узбе. Нушани гьанна замана, дила узбе, гьай, царал секӀал кумек гьанна замана барес хӀедирая, дила узбе. Балга гӀягӀнил. Аллагь укӀуса Кьуръайзе: «ادعوني أستجب لكم». ХӀушани наб балга бирая укӀар, нуни ишаб жаваб лугас укӀар. Гьанна замана нушани балга ара хӀебарили, дила узбе, гӀямал агара. Балга ара хӀебарахӀли, их тарика нуша дунъязе детахъдикахӀли, дила узбе, Аллагьни нушазе хьарбиу. Се бараде или хьарбиу нушазе. Се кумек бараде или хьарбиу нушазе. Вял, дила узбе, нуша бусурманти, иху нуша бусурманти узбекерах, Палестиназе нуша уркӀи идес гӀян саби гьалли-малли. Бусурман адамла масала, бусурмантала мисал укӀар, урус мени бурбехӀе пример укӀар Аллагь Расул, صلى الله عليه وسلم, ца къаркъагъуна мисал саби укӀар. Къаркъагъуна мисал саби: «إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى». Къаркъа мисал сесен саби, ца виркан идзале, масала, ца тӀул идзале, нушани гьантӀра батули, дусес рядули, аррай лебира къаркъала зигарбукӀуй саби. Их тарика саби, их пример саби бусурманталара, дила узбе. Нуша уркӀи хӀедзули, идза хӀедзули, гӀямал агара гьанна замана, дила узбе. Аллагь нушаб тавфикъ бараб бакьибил хӀядис, дакьибти хӀядис мекевли гӀямал барес. Аллагьни их Байтул Макдиссе нушаб дехӀба дарни, иха жумягӀла барни, иха Кьуръан белчӀни нушаб ризкьи бараб Аллагьни. Аллагьни ихтила нуша бусурманти узбела, рузбелара Аллагьни ихтис гьамаддеш бараб, Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.